ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱛᱳ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱳᱨᱤᱭᱳ ᱯᱨᱚᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱵᱟᱥᱱᱤᱭᱟ ᱟᱛᱳ᱾ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱛᱳ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱮᱲᱦᱟᱭ ᱛᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱵᱩᱨᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱜᱟᱡᱟᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱤᱞᱟᱹᱢᱟᱞᱟ ᱟᱛᱳ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱟᱛᱳ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮᱱ ᱠᱚ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱶ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱠᱚ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱛᱚ, ᱱᱩᱠᱩ ᱴᱷᱮᱡ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱟᱝᱠᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱠᱟ ᱵᱟᱪᱷᱱᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱥᱚᱵᱷᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱟ ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱱᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ, ᱫᱮᱞᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱢᱩᱫᱽᱫᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱴᱷᱮᱡ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ, ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱟᱢᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱢ᱾ ᱛᱟᱞᱟᱢᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱢ? ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞᱟᱜ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱚᱨ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱟᱨᱚᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱞᱮ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱜᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ, ᱯᱟᱨᱠᱚᱢ ᱛᱮ ᱜᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ ᱦᱚᱨ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱢᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ, ᱵᱷᱳᱴ ᱯᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱯᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫᱟ? ᱵᱷᱳᱴ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱜᱚᱜᱚ ᱛᱟᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱱᱟᱥᱮ ᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱚᱣᱟ, ᱪᱮ ᱱᱩᱭᱮ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞᱟᱜ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱟᱹᱣᱲᱤ ᱜᱮ ᱨᱚᱲ ᱮᱫᱟ? ᱢᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞᱟᱜ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ, ᱨᱚᱰ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱨᱚᱰ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱫᱟᱜ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱟᱨᱚᱱ ᱠᱚᱥᱴᱚ, ᱟᱸᱡᱮᱫ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱟᱨᱚᱱ ᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫᱟ ᱜᱟᱰᱟ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ, ᱫᱟᱜ ᱞᱮ ᱧᱩᱭᱮᱫᱟ ᱜᱟᱰᱟ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱜ ᱞᱮ ᱧᱩᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱜᱟᱰᱟ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱜ ᱯᱮ ᱧᱩᱭᱮᱫᱟ? ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮᱞᱮ ᱧᱩᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱷᱳᱴ ᱠᱚᱯᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱞᱮ᱾ ᱵᱷᱳᱴ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱮᱡ ᱵᱷᱳᱴ ᱠᱚᱠᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱚᱨ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱣᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱚᱦᱚ ᱢᱟᱞᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱ ᱜᱮ, ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱢᱟᱣᱞᱮ ᱠᱟᱱ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ? ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱣᱞᱮᱭᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱮᱢᱟᱣᱟᱯᱮᱭᱟᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱚᱨ ᱵᱷᱳᱴ ᱞᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫ ᱜᱮ, ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱮᱸᱜᱮᱫ ᱟᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱧᱩᱭ ᱫᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱟᱨᱚᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ, ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱱᱟᱥᱮᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱠᱚᱣᱟ, ᱜᱚᱜᱚ ᱛᱟᱠᱚ ᱢᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱯᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱡᱚᱱᱟ ᱴᱷᱮᱡ ᱠᱷᱚᱡ ᱱᱟᱥᱮᱭᱟᱜ ᱤᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱡᱚᱝ ᱤᱧ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ, ᱫᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱮ ᱧᱩᱭᱫᱟ? ᱠᱩᱧ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱠᱩᱧ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱯᱮ ᱧᱩᱭᱫᱟ? ᱚᱱᱟ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱥᱚᱰᱚᱜ ᱠᱚᱨᱮ ᱟᱹᱣᱲᱤ ᱜᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱤᱛ ᱠᱩᱧ ᱚᱠᱟ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱫᱟᱜ ᱵᱟᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ, ᱥᱮ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱜ ᱞᱮ ᱧᱩᱭᱮᱫᱟ, ᱩᱫᱩᱜ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ ᱚᱠᱟ ᱴᱷᱮᱡ ᱚᱱᱟ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱞᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱫᱟᱜ ᱯᱮ ᱧᱩᱭᱮᱫᱟ, ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱫᱮᱞᱟ, ᱫᱮᱞᱟ ᱞᱟᱦᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱮᱭᱟ, ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱛᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱫᱚ ᱰᱷᱤᱯᱤ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱱᱟᱥᱮᱭᱟᱜ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱟᱠᱚ ᱛᱮᱠᱚ ᱞᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱪᱮ ᱟᱯᱮ ᱛᱮᱯᱮ ᱞᱟᱣ ᱠᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱟᱞᱮ ᱛᱮᱞᱮ ᱞᱟ ᱰᱟᱹᱰᱤ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱛᱷᱚᱲᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱚᱞᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱥᱤᱛᱤᱧ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱞᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱟ ᱧᱚᱜ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱟᱜ ᱜᱮᱞᱮ ᱧᱩ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱯᱮ? ᱱᱟᱥᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚ ᱞᱟ ᱡᱩᱛ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱫᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱟᱦᱟᱲᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱡᱟᱠᱟᱛ ᱨᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱚᱢᱨᱤᱛ ᱢᱚᱦᱳᱛᱥᱚᱵᱽ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱵᱚᱱ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ, ᱤᱝᱨᱮᱡᱽ ᱠᱷᱚᱡ ᱥᱟᱹᱫᱷᱤᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ 75 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱟᱣᱟ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱛᱮᱦᱮᱧ 24 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱦᱟᱞᱚᱛ ᱨᱮ ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱠᱚ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱟᱠᱟᱣᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱨᱟᱡᱽᱱᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱵᱟᱱᱟᱣ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞᱟᱜ ᱥᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱤᱣᱮᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱸᱰᱮᱱ ᱠᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱮᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱷᱚᱡ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱨᱮ ᱥᱮ ᱟᱛᱳ ᱚᱲᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱵᱤᱞᱟᱹᱱ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱱᱩᱠᱩᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱞᱮᱠᱚ ᱜᱮ᱾ ᱟᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱛᱷᱟᱹᱨᱤ ᱵᱟᱹᱴᱤ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱯᱷᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱸᱰᱮᱢ ᱥᱟᱯᱷᱟᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱛᱚ ᱛᱷᱟᱹᱨᱤ ᱵᱟᱹᱴᱤ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱫᱟ? ᱴᱩᱠᱩᱡ ᱢᱟ ᱟᱹᱡᱟᱹᱲᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱫ, ᱛᱷᱟᱹᱨᱤ ᱵᱟᱹᱴᱤ ᱠᱚ ᱛᱷᱚᱨ ᱵᱟᱝ ᱡᱩᱛᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ, ᱰᱟᱠᱟ ᱩᱰᱩᱠ ᱤᱫᱤ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟᱧ ᱜᱟᱥᱟᱣ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ ᱴᱩᱠᱩᱡ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱧᱩᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱩ ᱤᱫᱤᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱷᱟᱹᱨᱤ ᱵᱟᱹᱴᱤ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ, ᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮᱯᱮ ᱧᱩᱭᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱧᱩ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱠᱷᱩᱜ ᱢᱟᱸᱫᱟ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱣᱟ ᱫᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱮᱫᱚ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱞᱮ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱟᱣᱟ ᱫᱟᱜ᱾ ᱜᱚᱴᱟ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱤᱭᱟᱹ ᱯᱩᱥ ᱢᱟᱹᱦᱱᱟᱹ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ, ᱟᱨ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱜᱟᱰᱟ᱾ ᱜᱟᱰᱟ ᱩᱥᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱟᱰᱟ ᱫᱟᱜ ᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱠᱷ ᱵᱷᱟᱹᱨᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱢᱟ ᱟᱸᱡᱮᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱚᱞᱮ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱠᱷ ᱵᱷᱟᱹᱨᱤ ᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱡᱟᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱠᱟᱰᱟ ᱡᱚᱵᱮ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱮᱠᱟ, ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱰᱟᱹᱰᱤ ᱧᱚᱜᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱟᱲᱮ ᱨᱮ ᱠᱟᱰᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱵᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱤᱫ ᱟᱲᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱦᱟᱞᱚᱛ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱤᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱥᱤᱛᱩᱝᱟ ᱪᱮ ᱚᱱᱟ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱴᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱜᱮᱭᱟ ᱞᱟᱹᱞᱟᱹᱭ᱾ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱪᱮ ᱚᱱᱟ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱜᱚᱴᱟ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ? ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱠᱷ ᱫᱚ ᱟᱸᱡᱮᱫ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱯᱮ ᱞᱩ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ? ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱚᱱᱮᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ, ᱢᱤᱫ ᱟᱲᱮ ᱫᱚ ᱠᱟᱰᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱵᱮᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱟᱲᱮ ᱫᱚᱞᱮ ᱞᱟ ᱰᱟᱹᱰᱤ ᱧᱚᱜᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱫᱟᱜ ᱜᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱥᱤᱛᱤᱧ ᱯᱟᱨᱚᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱜᱮᱞᱮ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱩᱢ ᱰᱟᱹᱵᱽᱨᱟᱹᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ? ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱫᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱮᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱜᱟᱰᱟ ᱫᱟᱜ ᱜᱮ, ᱜᱟᱰᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱞᱮ ᱰᱟᱹᱵᱽᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱚᱱᱮ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱠᱷ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱫᱚ ᱰᱟᱹᱵᱽᱨᱟᱹᱜ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱦᱟᱨᱚᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱟᱹᱛᱩ ᱜᱮ ᱵᱚᱱᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱮ ᱰᱚᱵᱷᱟᱜ ᱧᱚᱜ ᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱰᱚᱵᱷᱟᱜ ᱧᱚᱜ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱧᱩᱭᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱰᱟᱹᱵᱽᱨᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱜᱮᱞᱮᱡ ᱰᱟᱹᱰᱤᱭᱟ, ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱡᱽ ᱫᱟᱜ ᱵᱚᱞᱮ ᱥᱤᱛᱤᱧ ᱩᱰᱩᱝᱚᱜᱼᱟ ᱚᱸᱰᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱰᱟ ᱡᱚᱵᱮ ᱠᱷᱚᱡ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱞᱮ ᱧᱩᱭᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ᱾ ᱫᱚᱦᱚ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱯᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱴᱟᱸᱰ, ᱴᱟᱸᱰ᱾ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱷᱚᱡ ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱟᱠᱷᱟ? ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱛᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱴᱟᱸᱰ ᱠᱚ ᱨᱚᱲᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ 6 ᱠᱤᱞᱳᱢᱤᱴᱟᱨ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱩᱨᱩ ᱛᱮᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱷᱚᱡ ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱠᱚ ᱯᱷᱮᱰᱚᱜᱼᱟ, ᱤᱥᱠᱮ ᱵᱟᱫ ᱵᱷᱳᱴ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱭᱟᱱᱤ ᱵᱷᱳᱴ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱷᱳᱴ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ 5 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱰᱚᱵᱷᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ, ᱭᱟᱱᱤ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱟᱨ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱟᱞᱚᱛ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱤᱛ ᱵᱷᱳᱴ ᱢᱟᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ᱾ 5 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱵᱷᱳᱴ ᱢᱟᱵᱚᱱ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱵᱷᱳᱴ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱮᱠᱷᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱲ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱵᱷᱳᱴ ᱛᱮ ᱡᱟᱫᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱩᱧ ᱰᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱯᱮ ᱚᱱᱟ? ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱜ ᱠᱚ ᱜᱮᱭᱟᱞᱮ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮᱞᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱫᱮᱭᱟ ᱮᱱᱛᱮ, ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱞᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱭᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱟᱨᱚᱱ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ, ᱦᱚᱨ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ᱾ ᱵᱟᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ? ᱵᱟᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, MLA ᱠᱚ, MP ᱠᱚᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮ? ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱧᱟᱯᱟᱢ, ᱩᱱᱠᱩ ᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱛᱮᱞᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚᱣᱟ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ? ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱞᱚᱛ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱥᱮᱴᱮᱨᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱴᱷᱮᱡ ᱠᱚ ᱥᱚᱫᱚᱨᱟ? ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱣᱟᱨᱰ ᱠᱚᱴᱷᱮᱡ ᱠᱚ ᱥᱚᱫᱚᱨᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱫᱟ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱥᱮᱠᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢᱟ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱛᱳ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱣᱜᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱯᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱛᱟ ᱵᱚᱱᱟ᱾